Ӟечбуресь! Студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нырысь куд-ог иворъёс сярысь вакчияк. Туннэ Балезиноын вием нылпиосты, Андреез но Сашаез, быдэс каргуртэн ватӥзы. Кизнер ёросысь призывникъёсты удмурт вашкала сямъя армие келяло. Элькунамы айти-марафон ортче. Грах школаысь пиналъёс нырысетӥосыз пӧлын. Балезиноысь пиналъёсты вием муртэз шедьтыны юрттӥсь ивор понна Элькун тӧро 1 миллион манет висъяны кыл сётӥз. Соин ӵош Александр Соловьёв мур куректэмзэ вераз нылпиослэн анайзылы. Туннэ Андрей но Александра Касимовъёсты берпуметӥ сюресэ келязы. Анай-атайёссы люкиськытозь Александра но Андрей улэмын Исак гуртын, татын соос вордӥськизы но. Папсы ужалляз трактористом. Андреез ветлӥз татчы садике, Сашаез садике ӧз ветлы. Улӥз со, Андрейзэ садике нуллылӥ, Сашазэ васькытылӥ дорам, татын вордамы со. Мон бордын улӥз. То мон ке ужан мынылӥ, тань кыллӥз мужике борды. То пиналъёс гуртын луылӥзы. Котькуд каникулэ Андрей но Саша татчы бертылӥзы, шудӥзы котькуд ӵошен, туж тупаса, эшъяськыса будӥзы. Андрей воргорон луэмзэ шӧдыса юрттыны но вырылӥз. Али нош нунокъёссылэсь кылиз на одӥг туспуктэм. Яратылӥзы соос монэ, и мон соосты яратылӥ. Марпо. Соос утчаса кылзы, ватско, кылзы ке, или соос ватско, или мон соосты утчаса кылӥсько, или соос мон ватско, соос монэ утчаса вет вал. Ну, ноксэ кошкыса кыле ке, я чулӥзы, шудылӥзы ӵош, монэ но шудыны кутско, ярато соос, яратылӥзы. Та кышкемыт учыр сярысь Балезиноын тодӥсьтэмез, куректӥсьтэмез ӧвӧл. Пиналъёсын люкиськыны 200-лэсь ятыр адями люкаськиз. Эшшо но трос калык коньдонэн юрттыны мылкыдзэ вераз. Ватон ужрадъёслы, нылпиослэн шай вылазы синпелет пуктонлы уксё бичазы быдэс элькунысь улосчиос, огазеяськонъёс, ужбергатӥсьёс. Одӥг адямиез но та кышкемыт учыр куалектытэк ӧз кельты. Все балезинцы надеются, что это преступление не останется безнаказанным. Найдут и убийцу, его найдёт и кара правоохранительная. Ну и божеская, как говорится. Москваысь следовательёс пиналъёсты вием муртэз шедьтытэк доразы уз берытске шуизы. Уж азьланьтӥське, валтӥсь уликаос шараямын, соин йырбыттӥсез одно ик шедьтом, шуо следовательёс. Нош кин юрттыны быгатэ кыӵе ке иворен, одно ик вазиськыны куро. Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Мукет иворъёс. Яр ёросэн кивалтӥсь Виктор Наймушин ужысьтыз кошкиз. Со сярысь ивортэмын вал ёрос депутатъёслэн сессиязы. Та нуналлы ёрос кивалтӥсьлэсь ужзэ быдэсъясь мурт юнматымтэ на. Тодады ваётом, ортчем арняе Александр Соловьёв вазиськиз ёрос депутатъёслы Виктор Наймушинэз ужезлэсь мозмытон пумысен. Герӟаськемын вал со прокуратураен шараям учыръёсын. Азьвыл кивалтӥсь ваньбур поттӥсьёслэн ужазы пыриськиз. Соин ӵош табышез но ваньбурез сярысь зэм ивортонъёс ӧз сётъя. Интернет пыр кун юрттэт басьтэм понна дуно кузьымъёс. Элькунамы айти-марафон ортче. Отчы мылысь-кыдысь Грах ёросын улӥсьёс пырисько. Тросэз соос пӧлысь кун услугаосты сётӥсь сайтын регистрация ортчизы ини. Гуртоослы та ужын школаын дышетскисьёс юртто. Тыршемзы понна кодъёс люкало. Туннэ Грах школаысь пиналъёс айти-марафонын нырысетӥосыз пӧлын. Грах школаысь 10-тӥ классын дышетскись Максим Хабаров туннэ дышетӥсь интыын, солы валтӥсь уж оскемын. Дышетӥсьёсты кун юрттэт сётӥсь порталэн тодматыны. Юанъёс пӧртэмесь, тросэз таӵе амалэн нырысьсэ пумиськизы. Кӧня ке урок куспын школаын ужасьёс тодон-валан басьтӥзы, кызьы машиналы регистрация лэсьтоно, кунгож сьӧры потон паспортэз басьтоно но эмчиос доры гожтӥськоно. Ваньмыз со компьютер сьӧрысь потатэк. Ачиз Максим айти-марафонын нырысетӥосыз пӧлын. Солэн юрттэмезъя, 80 гуртоосыз кун услугаосты сётӥсь сайтын регистрация ортчизы ини. Максимум бабушку регистрировал, 39-го года рождения была. Вот не знаю, для чего сайт, конечно, ей. Электронные журналы в основном всех сейчас волнуют, как бы ученики всё равно не всё записывают в дневники. Тебя родители не контролируют теперь? Меня? Да я их не научил контролировать. Только запись на приём врачу там. Максимен ӵош акцие быдэс классы пыриськиз. Туннэ нуналлы Грах школаын дышетскисьёс 200 балл люказы ини. Озьыен, 2000 пала адямиос сайтын регистрациез ортчизы. Соос каждый нунал дежурить каро школаын, 4 часысен 6 часозь информатика кабинетын, нылпиослэсь атай-анайёссэс регистрировать карыса. Со понна соос люкало конкурсной кодъёс. Оглом марафонэ элькунысьтымы пӧртэм ёросъёсысь 2000 пала классъёс пырисько. Грахысь пиналъёсын ӵош нырысетӥ интыосын Каракулино ёросысь Боянской школаысь пиналъёс. Трос баллъёсыз Ижкарысь 32-тӥ номеро школалэн но. Ӵошатсконлы йылпумъянъёс толсурэ лэсьтозы. Кузьымъёс адӟымонэсь: аквапарке путёвка но туала телефонъёс но планшетъёс. Вероника Баулина, Надежда Николаева, Анна Ковырзина, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. 94 ар талэсь азьло Удмуртия кунлыксэ басьтӥз. Асьме историмылэн дано бамез сярысь но улосмылэн нуналыз сярысь верало Кун Кенешын. Татын егитъёслы экскурсиос ортчыто. Тодматскон геральдика залысен кутске. Татын кунлэн, элькунлэн но ёросъёслэн кун тодметъёссы люкамын. Кун символъёсты тодон-валан сётыны кулэ школаосын но, пусъё депутатъёс. Но егитъёс куншетъёсты но гербъёсты сяна тодыны кулэ Конституциез, кивалтэтлэсь но парламентлэсь мар ужамзэс. Ваньмызэ йылпумъяське сессия ортчон залын. Туннэ егитъёс татчы пыразы экскурсие гинэ, нош кин тодэ, кӧня ке ар улыса оло вуозы депутат мандатэн. Ялан ӝуась тылъёс нуналлы быдэ ӝуалозы шаерысь вань каръёсын: Глазовын, Можгаын, Воткинскын но Сарапулын. Таӵе ӵектонэн вазиськизы Народный фронт огазеяськонлэн улос ёзэтысьтыз ёзчиосыз кар кивалтӥсьёслы. Ӵектон, валамон, герӟаськемын Вормон нунал дырысен 70 ар тырмонэн. Со сяна быдэстӥське Россия азьмуртлэн куронэз но. Ялан ӝуась тылъёс котькуд нунал ужаны кулэ. Народный фронт огазеяськонлэн ёзчиосыз чаклазы синпелет огъетъёсты но йылпумъян лэсьтӥзы. Ялан ӝуась тылъёс нуналлы быдэ Ижкарын но Пичи Пурга черкогуртын гинэ ужало. Элькунамы сӥзьыл призыв азьланьтӥське. Кизнер ёросысь но 100 пала призывникъёс туэ армие мынозы. Шаермес утьыны соосты аспӧртэмлыко келяло, вашкала солдат келян йылол ортчыто. Ужрадэ вуылӥз Надежда Николаева. Та огшоры шулдыръяськон ӝыт ӧвӧл. Эктон — солдат келян йылоллэн одӥгез люкетэз. Музейын 10 егит пиосты армие келяло. Аспӧртэмлыко: кырӟанъёсын, веранъёсын, ческыт куноятыса. Одӥгез вуоно солдатъёс пӧлысь Матан гуртысь Андрей Петров. Пияшлы туэ 18 ар тырмиз. Быдтӥ 10-тӥ класс Кармыжын школаын, собере пыри ДОСААФе, водительлэн дышетски, права басьтӥ, собере армие кошкисько. Потэ вал ВДВ-ез, сюриськиз ВВС-э. Андреен ӵош солдат келян сям-йылолэ пыриськиз анаез Наталья Петрова но. Нылкышно сюлмаське, пиез быдэс ар бордаз уз луы. Но оске, ӵапак армиын со улонэз валаны дышоз. Ми самый первый пимес келяськом али армие. Вуэ ини тоже кыкетӥез ини. Армие, конечно, кулэ мыныны, соос возмужают, кызьы бадӟымгес луо визьёссы но. Егитъёсты вашкала сямъя ик армие келязы. Чыртыязы ӵушкон ошылӥзы, ваньзы ӵош чук шуккизы, пыдлёгет вылтӥ ортчизы. Со сяна пичильтык кузьымъёс дасязы, но службазэс умой нуыны сӥзизы. Кылъёс вераськомы соослы. Мед умой служитозы шуыса, мед умой бертозы. Анай-атайёссэс, эшъёссэс медаз вунэтэ, конечно. Вашкала сямез улӟытыса, армие келян ёросын куинетӥ арзэ радъяське ини. Наши ребята, увидев вот эти традиции, конечно, у них поднимается настроение. И надо сказать, что вот все ребята с Кизнерского района, они все с большим желанием уходят служить и возвращаются. Они всегда говорят: «Хорошо, что я отслужил». Оглом туэ Кизнер ёросысь 100 пала пиос армие мынозы. Службалэсь палэнтӥськисьёс берло дыре уг пумисько. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Котькинлы тодмо мед луоз, кытын верасько анай кылын. Элькунамы «Вераськиськом удмурт кылын» акция азьланьтӥське. Сое радъяло «Шунды» огазеяськонлэн ёзчиосыз но удмуртлык огенысь егитъёс. Та нуналъёсы «Вераськиськом удмурт кылын» наклейкаос кылдӥзы Грах черкогуртысь учреждениосын но. Акция ортчиз удмурт лулчеберетлы сӥзем нуналъёс радын. Егитъёс нырысь ик чаклазы, ёрос центрысь кыӵе учреждениосы наклейкаос лякыны луоз, кытын удмурт ӧнерчиос ужало. Собере ини чаклам интыосты ортчизы. Синъёсты кыскись наклейкаос кылдӥзы ёрос эмъяськонниын но. Ужлэсь ӟечлыксэ нырысь ик дунъязы арлыдоос. Тани гуртысь пересьёс ку пыро, туж пе секыт верасько ӟуч кылын. А соос ведь тросэз уг тоды, что врач, эмъясь удмурт шуыса. И табере пе лыкто но и пырыку ини удмурт кылын пе вераськыны кутско ини. И соос удмурт кылын, со пересьёс, капчигес, мар-а, верало аслэсьтыз висёнзэс шуыса. Пӧсь табаньёс но сюлмысь вераськонъёс. Ижкарын «Табань» клублэн пумиськонэз радъяськиз. Таиз ток-шоу амалэн ортчытэмын вал. Клуб укмысэтӥ арзэ ужа ини. Туэ радъясьёс азязы выль ужпумъёс пуктӥзы. Азьвыл ми шуиськом ке вал семья йылолъёсты азинтонъя, шуом, клуб. Нош табере, озьы шуыны луоз дыр, калыкмылэсь лулчеберетсэ, кылзэ азинтонъя ужпумъёсъя аспӧртэм интерактивной площадка кылдытон. Таиз пумиськон Удмурт Элькунлэн нуналэзлы сӥземын вал. Куноос, ё-дано адямиос, культурая но туризмъя министр Владимир Соловьёв но Кузебай Герд нимо гимназилэн кивалтӥсез Анжелика Михеева. Соос улонзы, семьязы, ужзы сярысь мадизы но вань куноосты пыжем табанинызы кунайтӥзы. Вуоноез «Табань» клублэн пумиськонэз Выль арын радъяськоз. Вераны кулэ, отчы вань мылкыд карисьёс лыктыны быгато. Шумпоттӥсь ивор. Выль бадӟым вормон «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания понна. «Моя большая страна» телефестивальын «Кто мы» циклысь «Сопал ярдурысь уйвӧтъёс» программа одӥгаз номинациын тужгес но устоеныз ялэмын. Оглом конкурсэ пӧртэм улосъёсысь но кунгож сьӧрысь 240 ужъёс пыриськизы. Это очень хорошо, что мы работаем правильно. Мне кажется, это доказательство того, что мы делаем хорошие программы на мировом уровне, и мы понимаем, как их делать, для кого их делать. И я думаю, что зрители будут ждать новых программ из цикла «Кто мы». Та конкурсэ «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания нырысьсэ пыриськиз но вормиз. «Сопал ярдурысь уйвӧтъёс» программа дипломен пусъемын. Фильмын удмуртъёслэн вашкала йырпыд сётон йылолзы возьматэмын. Программа бордын тыршо Елена Слесарева, Анатолий Добряков, Юрий Егоров, Илья Дерендяев, Юрий Шкляев. «Элькуновидение» конкурслэн берпуметӥ люкетэз ортчоз 4-тӥ шуркынмонэ «Светӥ дорын куноын» программа улсын. Тодады вайытом, вожвылъяськонлэн нырысетӥ люкетэз бере финалэ потӥзы 12 кырӟасьёс но коллективъёс. Вормись быръемын луоз меӵак эфирын 4-тӥ шуркынмонэ 18 час 30 минутэ. Кельшем кырӟасьёс понна СМС пыр куара сётон радъямын луоз. Асьмеды витёз кузь шутэтскон нуналъёс. Ял каромы ньыль нунал. Герӟаськемын со огъя Россия но элькун праздникъёсын. Озьы 4-тӥ шуркынмонэ быдэс кунэн пусъём калыклэсь дэмен улэмзэс, но ватсаса, Удмуртия шулдыръяськоз на кунлык басьтон нуналэныз валче. Озьы бере пумиськом табере арня шоре 20 час 30 минутэ ӝытазе. Ӟеч луэ.